Mu yakurwa rukwao pomurari wetu wOrukoze, imba matu ku etere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mo kaenda puna ami, Mitiri, arire ohonge mombu, omukwendata omurambo katerandu, omarunga yevari ovakokoto vakuzundu ngeya kapona puyarara. Aruhe matu puratene konongo yozonongo, omundu omusia wa ingwi wa Ruherunga, Ruherunga romukona ngwa ri nomukona povipuka onyota, omitiri wa kwaterwa i wondjai. Ndino matu katara kembo ndi, kora tjiuti muhuka tji ke ku kore. Nokuhina kumorosa oruveze romupuratene, indjo nguno mundu wandjai, indjo nguno mundu omukwendjandje u toorere mepura ndino. Embo ndi kora tjiuti, embo ndi tu ungurisa navi tjinangara tu ri zuva nawa. Mena rokutja ndino ndi, eṱe mbo vakwatwa katu yandja ombango kovanene vetu. Tu hupa nembo rokutja suva mohange, embo ndi rokutja hupa mohange, twa katuka ko poo twa ruruma ko. Ove tji wa zu nokuzuva kutja omundu wa Mukuru ngwi ke tji ko kombanda yehi rukwao, ovandu kotjipangero va rambwa, otjiṋa tji tji ri hanga mo ove okutupuka kozonganda ozongwizike zorutu. Kazongwizike zominyo, ozongwizike zorutu. Mena rokutja kaze na tjiṋa tji ze weza ko korutu, komuinyo tjao, ze weza korutu uriri. Okutwa orutu ndwi motjikesa otjinatwaze, otjihuze tjikeṋakeṋe nai, nokutwa kewe rouye wakandino, ekeṋakeṋe ewa nai. Nu wina nokutungira omundu ngo okatara okawa, ovandu mouye ave potuparisiwa i imbi mbi wa tjiti, otjikesa newe nokatara okawa ku wa eta nga. Posi ya nangwari omuinyo womundu ngwi ondjira ndja hupu ya ri ondeu tjinene. Wa ri nokahorokova komarapi, omuningire wa katjoruhonga nai. Oukakumbwa okutwa nomihuva, poo nomarapi tjiri ohepero noho. Nomurumendu wa Mukuru wokamburuka kozombanda nai. Opuwo, ngwa hangauka tjinene, mape ya indo zombanda nḓa noho za tatwa nozosepa zekutu, imbo omuti worusepa, marandi ruune. Okutja otjiṋa tji tu tjita, otji tu utu ku eṱe mbo omitanda, oya nohauto yozondesa mbari, okuyekutoora orutu ndwi, arire ku wa eta oruzenga, ndu hi na kumuna, ndu hi na kufula otjiṋa kaparukaze kutja rwa vaterwa. Posi ya orutu ndwi kutja ru kare nao, mape ya rumwe omundu ngwi wa ṱa otjindjumba, mape ya wa ṱira ponganda, mena rokutja ka ri nomutoore wokutwara kotjipangero. Mape ya ka ri nozondola ine zokumuvazisa kotjipangero. Okutja embo ndi kora tjiuti muhuka tji ku kore, nambano eṱe twa tirira ko omeva omatazu, eṱe mbo omitanda. Okutja momuinyo tji u tjita, otji u toora omundu ngwi, o eta monganda, novikurya otuwandja, noviṋa avihe ovihuze mbi we mu tjitire mbi. Posi ya embo rotjikoro, orondi rokutja vi, ponamba tu ungurira omongandjo uriri, kakokuwa ko, ngatu rundurure ouripura wetu. Embo retu ndi matu utu na ro rutengatenga, ngatu ute mokutja vi, hupa mohange, ma hupe mohange, tji mo katja suva mohange, tjandje we tji hupu mohange. Eye omuini ka ri nomukonde wozonyara, eye omuini ka ri nomurandere wotjikumbisa, mape ya wa ṱa ombepera, mape ya wa ṱa ondjara, mape ya wa ṱa onyota. Posi ya ndino ndi wa twa motjikesa otjikeṋakeṋe. Mwesa wa hangauka opuwo nu, imba pa so kutja opu wa ṱa ondjenda, ko na pu wa ṱa ondjenda tja ri nomuinyo. Nambano indo rutu ndu hi na tjiṋa okufula, mo tja opu ma ṱa ondjenda, opu mo ṱa ondjenda u tjite vi? Okutja mwesa ma ende, opuwo ma kasuve, noho wa i, ma kasuve nawa, wa rara mehi, ma karare mehi, ohenda i ririra. Tjinangara omundu ngu mo vanga kutja ma kare moviṋa ovikeṋakeṋe, uta ngunda e nomuinyo, nga rare motenda ndji ri yo, mondjuwo ndji ri yo, nga hupire motjiṋa tji tji ri tjo, imba pu mo yenene. Nambano omundu ngwi otji mo kondjo, a kondjo nomitjise vye, korora okupangisa. Posi ya tji nga ṱu, nambano o tanauka, o utu okuyeta oviṋa avihe mbi ovikeṋakeṋe, rimwe okumutwa kokutja ma ende mohange, poo amo tja suva mohange. Nu nangwari ovandu ve so kutja vi, mwatje, mwatje ngo ka ungurire onḓiro ya ina, ovandu va uka ṱondjara, mena rokutja wa kondjisa ina na ihe okupangisa, mokutupukisa movipangero mbi ouye wakandino. Kovipangero katu vazisa, ku mbi ouye wakandino, u kondja nomutjise posi ya ovandarara, otji mo eta, o twa mo oviṋa ovikeṋakeṋe mbi. O ripambara mo tja ri nonḓiro, ove nangwari ko na ko ungurire onḓiro yomundu wa Mukuru ngwi kako. Wa ungura omukandi womapanga we, ngu maye ku utukire okuyekunwa nḓa ranga, nḓa tarara, nḓa novikurya otuwandja, nokurya ozonyama nḓa takavara nḓe ri mokati konganda ndji, omundu ngo wa ungura omukandi. Okutja embo rotjikoro rokutja, aruhe ngatu ute nembo rokutja hupa mohange, tji matu katja suva mohange, tjandje omambo maye hitasana. Ngatu kotore ouripura wetu povanene vetu, embo rokutja kora tjiuti muhuka tji ku kore, ri kare nomaheya kovanene vetu. Nu oviṋa vyetu mavi kara nongambwi notjiyangapara. Ngatu yende kozonganda, ngatu ke ve ryangere, ngatu ke ve pe ombango, ngatu ke ve pe orusuvero, kokutja vi, ovo ve hupe mohange. Kave hepa ovingi ku eṱe, embo ndi me yarukire po ovikando ovingi, kave hepa ovingi ku eṱe. Tji we ve etere okareke uriri nai kemwe, nandarire okakosa kondola imwe uriri, tji we mu pe nai, opuwo kutja ka zu komundu eye ngwa suvera. Kape na koṋatja kutja otjikwaye tja pewa, pe na koṋatja kutja otjiṋa tja pewa tja zu komundu ngwa suvera. Onḓengu i ri momundu ngwa suvera. Otje ku suvera, novanga maza tjiri, otje tje ku tjinda omieze muvyu nokuhina okukuimbirahi, otji me ku suvere nga ko nga aruhe. Ngandu keyuva esenina. Okutja, kora tjiuti muhuka tji ku kore wo, nga rire embo ndi matu penduka na ro pevapayuva. Nu wina ngatu tje hupa mohange, ama atu katja suva mohange, kokutja omambo nga ye kare nomaheya, ena okwama okuyehungirirwa momuano omusemba nomomuano omuwa. Ngatu ye ungurise kutja ri ha pandjara onḓengu nOtjiherero tjetu tji kare nomaheya omawa, nu tji kare nomuhunga omusemba. Kora tjiuti muhuka tji ku kore. Nu ṱakamisa tji wa tjiti nai, ovanatje voye muhuka otji mave ke ku tjita ohimwa noho. Orondu otjisaneke tji wa saneke na tjo mukweṋu, otji mo sanekwa na tjo. Okuhepa, ongonḓononeno yandje omuini kourike, membo ndi, kora tjiuti muhuka tji ku kore, eṱe otjomitanda ndi tu ungurisa navi, posi ya nda rire ehupo retu ropevapayuva. Tjinangara mari tu nyono, ngatu teye, ngatu turure omuinyo warwe, tu ute okuhupa otja kembo tja tji ra tura po kutja, kora tjiuti muhuka tji ku kore. Okuhepa uriri. Nambano, tjiwaṋa ove, ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.